An dem Dag, iwwer Middags, um 12 Uhr, is die Sunn verschwunne. Is alles dunkel geblieb bis Middags um 3 Uhr. Do is de Vorhang vum Tempel vun uwwe runner ufgeriss. Un Jesus hot gesaht: „Vatter, ich gebe mein Geist in dein Hänn rin ab.“ Do is er gestorb. En Soldat, wo do debei gestann hot, hot gesaht: „De Mann wor wirklich unschuldig.“ Die Leit, wo do drum gestann han, han sich aangefang, uf die Bruscht ze kloppe, vun pur Traurigkeit. Un do wor en guder Mann debei, de Josef vun Arimathäa. De hot met Pilatus gesproch, wollt em Jesus sein Kerper mithole. Un Pilatus hot em de Kerper gebb. Josef wor en Religionsgesetzlehrer un wor gege de Plaan, fa Jesus umzebringe.